ہاں جی، تے ویلکم بیک حسن لائیو ٹی وی تے۔ ویرو، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک او؟ ودھیا او، گھینٹ او، فریش او نا؟ چیک کرو، گرمی دے وچ بھا جی نہر دے اُتے میں نا کی نظارہ وے۔ ٹائم اس ٹائم کو 3:30، 4 دا ہون ڈیا وے تے بہت ہی ودھیا نظارہ نہر تے، چیک کرو۔ تے نہر تے اسی بھلا کیوں آں؟ نہر تے اسی اس وجہ توں آں کہ اج جنے وی ساڈے جماعتی نے نا سکول دے، او اللہ کیتا، اج اسی کھان پکان آئے آں۔ چیک کرو، حسنین بھائی نے، شیر اے، تے نال افنان بھائی نے۔ بھا جی، اج جیہڑا ودھیا گوشت اے نا قربانی دا، اللہ کیتا او پکن لگا وے، بڑا ہی وی آئی پی طریقے دے نال پکن لگا۔ دعا کرو خیری خیریت دے نال پک جے۔ ایہہ 4:30 دا ٹائم ہو گیا تے ساڈا پروگرام جیہڑا شروع ہونا سی نا، پروگرام شروع ہونا سی 11:30 وجے، اسی نہر تے ہونا ساریاں۔ تے پروگرام آلموسٹ 4 دا ہو گیا وے ٹائم، تے پروگرام اجے وی سٹارٹ نئیں ہویا۔ پہلاں تے ایہہ سی کہ پروگرام تو وڑ گیا، پر ویکھو ہن کامیابی ول ودھن ڈیا وے۔ امید اللہ دے گھر دے وچ تے بڑے ہی اعلیٰ طریقے دے نال کامیاب ہو جائے گا ساڈا پروگرام۔ ہن تسی حسنین بھائی دے ویکھو، حسنین بھائی دیاں اوتھے جیہڑیاں سمجھان دیاں جیہڑیاں کوئی نشستاں نے نا، او ایتھے وی جیہڑا نا او اوہناں دی آواز آون ڈئی اے۔ چیک کرو استاد جی، تہانوں نہر دے تھوڑے جنی قریب جا کے تہانوں نظارہ چیک کروائیے۔ حسنین بھائی، کی پکا رہے او حسنین بھائی؟ حسنین بھائی بھا جی گرمی دے وچ بہت ہی زیادہ غصے چ نے۔ چیک کرو، ویکھو نہر نکو نک ہوئی اے استاد جی، چیک کرو، بہت ہی زیادہ نکو نک نہر ہوئی اے۔ تے نظارہ چیک کرو، گرمی نے جنی کو مت ماری اے نا، گھراں دے وچ جنا کو گُما لگا اے، ایتھے نہر تے آ کے ایتھے کنڈے تے بہہ کے میں نا جنا کو سواد ہوندا اے نا، اخیر آئی جاندی اے۔ ایہہ پرلے پاسے ساڈا اپنا پنڈ۔ بہتے پرانی نہر تے جا کے پکاندے نے، اوتھے رش بڑا ہوندا اے۔ تے اسی جیہڑا نا ایتھے نویں نہر تے ہی آ کے جیہڑا نا او پکا پکو رہے آں۔ دعا کرو خیر و خیریت دے نال سرے چڑھ جے ساڈی ہانڈی۔ لو جی ویرو، آ چیک کرو، چھوٹے گوشت دیاں چھوٹیاں چھوٹیاں بوٹیاں کر کے چھوٹی جیہی ہانڈی دے وچ پکا رہے آں۔ آئے ہائے ہائے ہائے، سواد آ گیا۔ تے ایدھر بھائی دی طبیعت خراب ہو گئی۔ کی ہو گیا استاد جی؟ کوئی نئیں، گرمی ہو گئی۔ گرمی ہو گئی اے بھا جی، گرمو گرم ہو گیا کم۔ حسنین بھائی نے، حسنین بھائی صرف ایسے سٹ دے نے کہ کدوں ہانڈی پکے۔ حسنین بھائی نوں کی آ رہے نے؟ پسینے۔ گرمی جی، بہت گرمی نال آئے نے۔ بھا جی۔ ایہہ کی سارے منہ کرنا۔ ایہہ کیویں دا ہویا؟ چھوٹا چھوٹا؟ لو جی ویرو، حسنین بھائی نے جیہڑی گل کیتی اے، بڑی ودھیا گل کیتی۔ حسنین بھائی، تسی آپ ہی دسو کہ میں دساں؟ حسنین بھائی نے بھلا کی گل، حسنین نے آکھیا جیہڑا کوئی کاریگری پیش ہون ڈئی اے نا، دوواں دی، دو بھارو لگے نے، یا تے کھادا جائے گا تے یا او اوتھے ڈھیر لگے گا۔ نہ کھادا جائے گا تے گل کرو، تہاں بھین وچوں مصالحہ وی چک چک کھانا۔ میں تہانوں شرط دساں، تہاں ایہہ چھڈ کے گوشت تے مصالحے نال روٹی کھانی۔ تے میں تے نا گوشت چھڈدے نئیں آں تے مصالحے ہی بنا لے۔ اوہی نا، گوشت اوتھے سٹ جاں گے نا تے مصالحے نال روٹی فیر کھاواں گے۔ ہور کچھ نا بھائی، تسی گل کرنی چاہو؟ چیک کرو، او تہانوں اک ہور گل دسیے بھا، اسی لائے نے دوانے۔ ایہہ چیک کرو ویرو، اسی نا ایتھے رکھے نے میں امب، آڑو تے آلو بخارا۔ ایہہ بھا جی اسی لے کے آئے نے، میں نا ایتھے نہر دے وچ رکھے نے، ایہہ رسی بنھ کے۔ او نال ہی نے نا، نال ہی نے۔ تے ایہہ بھا جی اسی وچ رکھے نے تاں کہ جیہڑا نا او تھوڑے جیہے ٹھنڈے ہوئی جان، فیر کھادے جان۔ بس وچ ہی آ۔ لو جی ویرو، پہلا کم دوانے والا تاں الحمدللہ ہو گیا۔ اوس توں بعد ہن سانوں اوہدی ٹینشن پئی اے کہ او پراں نیری رسی ہوئی نا، نا بھائی ٹھنڈی ہو گئی، باقی ساریاں چیزاں۔ حسنین بھائی، کی صورتحال اے گوشت دی؟ شیر بھائی نوں پچھو، مینوں پچھن دی۔ بس آ، آہو۔ آہو، اوہی نا نا کم ہوئے۔ جائے گا کجھ نہ۔ نئیں، اوہی نا نا کم ہوئے کہ چلو آ پک گیا حسنیا۔ نال کھا لاں گے۔ نئیں، ایہہ نا نا کم ہوئے بعد چ آکھو تسیں حسنیا پک گیا وے، ہن چلو گھر جا کے روٹی کھائیے۔ ڈھینا رکھ میں۔ ایہہ بھین ویرو، جیہڑا نا او مہا سنگرام کرن چلے آں اسی۔ ہن نکل لاں گے ہن۔ اوئے آپی نہ نکل جائیں۔ کسے نوں تاری نئیں آؤندی، کسے نوں نہ لین آؤنی۔ بڑی مہا سنگرام ساڈے ہی۔ لو جی، ویکھو جی، جِت لیاندے آں۔ مینوں لگدا کچھ آلو بخارے وچوں گھٹ نے۔ رُڑھ گیا۔ دنیا دیاں خوشیاں لٹ لیا آ۔ اوہ لٹ لیا جی، اوہ جگا میلہ لٹ لیا۔ بھا جی، ٹھنڈے ٹھنڈے امب، شکر اے اللہ پاک دا کہ رڑھے نہیں اے۔ چیک کرو، امب کھادے جا رہے نیں، لوکاں نوں بند نہیں امب، پر فیر وی لوکی کھائی آؤن ڈئے نیں۔ چیک کرو بھا جی، خوشبو بڑی سوہنی آؤن ڈئی اے ایہدی، امب دی نہیں، ایہدی خوشبو بہت ہی خوبصورت آ رہی اے۔ میں نا نہر دے کنڈھے دے اتے گرمی فیل نہیں ہوندی بالکل وی۔ ماڑی جیہی حبس حوبس اے، بہرحال بہت ہی ودھیا نظارہ اے، چیک کرو۔ گھنٹے دی ہوا چلی ہن۔ لؤ جی ویرو، پہلاں کیتا کیس دوانے دا، ٹھیک ہو گیا۔ دوجے نمبر تے کیس ہویا آلو بخارے دا، ٹھیک ہو گیا۔ تیجے نمبر تے کیس ہویا آڑو دا، چوتھے نمبر تے کیس ہویا امب دا۔ تے ایس ٹائم جیہڑا نا اوہ رجے پئے نیں سارے، لیلے ویچ کے تے ستے نیں، اللہ خیر رکھیں۔ تے ہن تہانوں درشن کروانے آں کھیر دی، باقی جیہڑا اصل جیہڑا مین کور اے نا، اوہدی تہانوں درشن دینے آں۔ چیک کرو، اوئے ہوئے، کاش کدے سنگھن والی کوئی شے ہوندی نا ویڈیو دے وچ، صحیح گل اے، تہانوں بھکھ لگی دے وچ فیر بھکھ لگ جانی سی۔ چیک کرو، اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ کھیر اے، کھیر اے، کھیر اے، تباہی اے، تباہی توں اتے اک درجہ ہوندا اے استاد جی، کی تسیں کر لؤ۔ سنان بھائی، ویکھو نا۔ الحمدللہ جی، 2 گھنٹیاں دی مشقت توں بعد ساڈا گوشت گلنا شروع ہو گیا۔ اللہ خیر رکھے۔ چیک کرو۔ یار، اوہ اک شاپر اوتھے پیا سی، اوہ پھڑائیں۔ اوہ گندا شاپر۔ بھا جی، گوشت نہیں پیا گلدا اے، بڑی نا ایہدے چ جیہڑا بچنا ٹینشن والی گل اے ساڈے واسطے۔ تے ایدھر سورج ٹر گیا بھا جی، ساڈا گوشت نہیں گلیا۔ جیہڑا وی کوئی ویر متر ویڈیو ویکھن ڈیا ہووے، اوہ دسے سانوں کوئی نسخہ یا کوئی ٹیوا ٹووا دسے۔ نہیں، کوئی ٹیوا دسے۔ چار اسیں آں، سنان تے ہے تے اک سبھ نالوں بہتی آس امید لا کے بیٹھا۔ آس امید لا کے بیٹھا اے وچارا۔ ساڈی آس تے اوہنے ہور کوئی چار پنج دعوتاں چھڈ چھڑیاں نیں۔ ایہہ پھڑ ہاں۔ چیک کر۔ لؤ جی ویرو، چیک کرو، پک گیا ساڈا گوشت۔ دوپہراں توں شاماں ہو گئیاں نیں، پر ساڈا گوشت لا کیتا ذرا نوں، چیک کرو۔ ولاگر وی ایتھے جیہڑا نا ایہہ چیک کرو۔ ہاں فیر۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، بھل صاحب قسم اے، کھیر کچ رہیا تسیں ہن کھان توں بعد جیہڑا نا، کھانے کے بعد آپ کو ہم، اس کے ڈھکن تو کھولیں بس۔ لو جی ماشاءاللہ، دوپہر توں شاماں پے گئیاں نیں، اللہ خیر رکھیں۔ دعا کرو ہن بہترین قسم دا کم ہوئی جاوے۔ اوئے یار، آہ بندیاں والی حرکت کرو۔ اوہ چڑھائی کی کردے۔ Oh yeah, baby! Oh my God! واہ بئی واہ۔ جدوں تری آئی اے نا، سمجھو کم پک گیا، تے تری آؤندیاں گھٹو گھٹ 4 کو مہینے لگے نیں۔ بڑا یار، بڑا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ فیر پا داں گے نا۔ باقی رکھ دیو، کل کھاواں گے۔ ماشاءاللہ جی۔ ایہدی تصویر اک حسنے ذرا بہترین کر کے لے۔ بھائی جان، روٹی۔ لؤ جی ویرو، ایہہ بوتل جیہڑی نا اسیں آہ اوتھے بنھن لگے آں، تے جے کوئی بندہ آ سکدا اے تے آ کے تے ایتھوں جیہڑا نا بوتل چک لے۔ لؤ جی ویرو، الحمدللہ، الحمدللہ، بہت ہی ودھیا پروگرام ہویا اے۔ دوپہر توں شاماں ہو گئیاں نیں تے جیہڑا نا اوہ ساڈا پروگرام اختتام پذیر ہو گیا۔ ویکھو، ویر متر جیہڑا نا اوہ سمان سمون سانبھن ڈئے نیں۔ تے ویرو، ایہہ سی اج دا چھوٹا جیہا ولاگ۔ امید کراں گے کہ اج دا ولاگ تہانوں پسند آیا ہونا اے۔ الحمدللہ۔ ولاگ پسند آیا ویرو تے اگے شیئر کر دیو۔ ایس چینل حسن لائیو ٹی وی نوں سبسکرائب کرو تے نہر دا ویو ویکھو۔ اج پوری دیہاڑی اسیں نہر ای ویہندے رہے آں تے تسیں وی نہر تے آؤ، انجوائے کرو، مزے کرو تے جیہڑا نا اوہ سبسکرائب کرو۔ ملنے آں مترو تہانوں نیکسٹ ولاگ تے ان شاءاللہ، ان شاءاللہ۔ رب راکھا۔